Anai kơmơi mơđung tơlơi yet lĕ ruă ruê kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ rŭ lu kơ tơlơi ta dŏ đing. Leh tơ̆ng kơ tơlơi rŭng răng hăng tơlơi đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai. Yua anŭn lu mơnuih lĕ kơ bruă tổng thống Donald Trump ñu djă bruă anai lĕ djơ̆ hă ƀôdah lĕ. Leh tơ̆ng ñu tơbiă sut đuaĭ hĭ ƀing mơnuih đuaĭ kơdŏp čar ñu. Anŭn kơmơi kiăng ruă ruê kơ tơlơi čun biă mĭt wa ah yua ană ƀôn sang. Anai ñu tơdah ta hmâo sem lăng. Ta ƀu pơñen ôh hơdră tơlơi phiăn. Leh mơ̆ng kơpul mơnuih lĕ mă bruă ƀun hơgŭm. Ta anai ñu ta rŭng, ƀôdah ta thâo ôh kơ tơlơi anŭn lĕ ta lĕ bruă tổng thống Trump ñu ngă ƀu djơ̆ ôh. Anŭn kơmơi dŏ anai lĕ tơ kơ pô mơnuih ñu iâu lañ nă, đuaĭ kơdŏp. Ƀu hmâo pha ria lăm mơ̆ mơsĕ mơnuih ñu iâu đuaĭ kiăng đuaĭ čar arăng kơdŏp kiăng hmâo tơlơi rơngai. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi anŭn lĕ ñu hmâo Yuan pơhiăp Yuan iâu lu thành phần mơnuih. Yua dah ai ƀuh mơnuih ră anai tui čar arăng biă đĭč mơnuih kơ tơlơi arăng ngă sat, tăp năng đuaĭ yua kơ tơlơi phui ƀơ̆ng, đuaĭ yua kơ tơlơi kiăng hmâo prăk mah hăng tơlơi rĭm rơ̆k sa đôč. Ñu iâu nhập cư bất hợp pháp anŭn. Yua tơlơi anŭn yơh tổng thống Trump ñu mơ̆ng mă mơ̆ng ñu ka ƀu đĭ bruă ôh. Ñu kơñăm leh hlâo leh ñu thâo lŏn čar Mi lĕ kơ tơlơi rŭng lu. Leh tơ̆ng ană ƀôn sang khŭn leh hmâo lu kơ tơlơi kơnăp mơ̆ng tơlơi bruă mă. Yua dah hơdai kơ mơnuih čar tač rơngiao sa đôč mŭt mă, mă bruă kơ čar tơ ñu pô. Mơ̆ng anŭn lĕ hmâo ñu hmâo lu tệ nạn xã hội kơ tơlơi ma túy, tơlơi lŏm tai, kơ tơlơi tơlĕ dăp. Tơbiă mơ̆ng mơnuih mŭt tơma. Anŭn tổng thống Donald Trump ñu thâo hơdră kơ tơlơi anai hiư̆m pă, ñu lĕ kơ dah kơ đĭ djă bruă, kơ tơbiă đuaĭ abih bang mơnuih hlơi ngă dŏ mơ̆ng lŏn čar ñu hơdip ƀu hiam ôh. Leh tơ̆ng mơnuih ƀu hmâo hrăm ar. Ih ƀuh. Anŭn ta thâo klă abih bang bruă hơdră anai lĕ tơdah tổng thống Joe Biden kơ đảng Dân Chủ ñu dŏ djă bruă. Anai mơnuih ring kơ hŏk mă kiăng mŭt tơma čar ñu. Samơ̆ mŭt tơña mă čar ñu tơlơi sa phui ƀơ̆ng đôč hiam klă ta ƀu lĕ ôh. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ñu nao pơ hiư̆m pă, tơlơi dăp, ta nao lŏm ta tơlơi soh sat kiăng tơlơi ñu tluh kiăng pơmĭn tơ kơ lŏn čar tơ ñu pô. Anŭn mĭt wa ah kơ tơlơi anai mơi ƀuh hơdră anai lĕ mơ̆ng anai mơi mơđung đĭ ruă ruê brơi ană ƀôn sang ta pơñen. Lu mơnuih ta dŏ tơña kơmơi hiư̆m pă lĕ ană đa lĕ hil tổng thống Donald Trump djă bruă ƀu hiam klă kiăng tơbiă đuaĭ hĭ mơnuih đuaĭ kơdŏp čar ñu. Pơđa lĕ kiăng tŭ jum kiăng lĕ Joe Biden đĭ kah thâo tlaih đuaĭ mơnuih kơnăp tah. Samơ̆ brơi ta thâo pơñen yơh ană ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai mơi ruă ruê hăng tơlơi hơdră anai lĕ abih bang tổng thống Donald Trump ñu mă bruă hăng lŏn čar kơ ñu pô. Thâo khăp kơ lŏn čar ñu pô. Yua anŭn ñu ƀu lăng ôh kơ tơlơi kông ngăn. Ñu kiăng hơđơ̆ng leh tơ̆ng ană ƀôn sang ñu phŭn đôč. Ñu iâu trước tiên nước Mỹ trên hết. Ih ƀuh yơh. Ñu ƀu brơi arăng mŭt tơpul pơrŭng čar ñu ƀôdah bruă anai ƀôdah bruă adih. Anŭn anai mơi brơi ih lăng biă tơlơi video. Mơ̆ng anai lĕ truh pơ anih đon wơ̆t mơnuih Việt Nam mơ̆ kơ tơlơi rŭng anai hăng tơlơi anih nhập cư bất hợp pháp anai. Hiư̆m pă ta ƀuh mơnuih Việt Nam anai ñu nhập cư bất hợp pháp anai ñu rŭng. Anŭn anai pơ brơi ih sem lăng tơlơi mơi tơlơi čun dơ̆ng, lăng video biă mĭt wa. Kính thưa quý vị, ở bất cứ nơi đâu trên thế giới, những người không có quê hương, không có tổ quốc hoặc không có một tư cách cư trú hợp pháp đều phải đối mặt với những rủi ro to lớn và thách thức không ngừng. Điều này càng trở nên khắc nghiệt hơn tại Hoa Kỳ, một quốc gia đã lâu đối mặt với những vấn đề phức tạp về nhập cư. Giờ đây, khi viễn cảnh ông Donald Trump tái đắc cử Tổng thống Mỹ trở nên gần gũi hơn, nỗi lo lắng dường như đang đè nặng lên cộng đồng người nhập cư bất hợp pháp, trong đó có cả những người đến từ Việt Nam. Ƀuh yơh. Ông Trump được biết đến là một người có lập trường cứng rắn trong việc ngăn chặn tình trạng nhập cư bất hợp pháp vào Hoa Kỳ. Trong nhiệm kỳ tổng thống trước đó của mình, ông đã đề xuất và đẩy mạnh việc xây dựng bức tường biên giới giữa Hoa Kỳ và Mexico. Ih ƀuh leh kơ tơlơi hơdră. Yua kơ tổng thống Trump ñu ngă anŭn, tơlơi anai lĕ ñu thâo kơ lŏn čar kơ ñu pô. Anŭn tui ta ƀuh mơnuih ƀôn sang Dega ta lĕ dah ta đuaĭ čar arăng anai dih, ta đuaĭ jơlan kơ mơnuih UN, ñu phara hăng mơnuih nhập lậu. Anŭn anai dah dram gơnam, kơ mơ̆ tơbiă dram gơnam ih, ñu yua jơlan pơmăng dram gơnam anŭn. Huă rơngiă noh, noh ôh. Pơ dah dram gơnam, tơbiă lŏn tlê, ƀu hmâo hrăm ar hiư̆m pă, ñu či ngă noh yơh. Anŭn hmâo phara lăm mơ̆ mơnuih Yuan dŏ anih čar tač rơngiao, hmâo kơ tơlơi ƀu hmâo hrăm ar ôh đa. Đa nhập cư bất hợp pháp lĕ đuaĭ kơdŏp mơ̆ng đôč, đa đuaĭ nao kơ mơ̆ng kơthŭng container, đa kơ đuaĭ nao lĕ jơlan ia, ƀu hmâo hộ chiếu, ƀu hmâo kơt ôh. Dŏ hơdip čar Mi dŭm pluh thŭn leh. Anŭn anai lĕ ñu rŭng yơh. Tổng thống Trump ñu tui duah tui sem lăng hrăm ar. Čar ñu anai hlơi ƀu hmâo hrăm ar ñu mă trục xuất đi. Wơ̆t lĕ ƀă anih. Mơ̆ng pă ñu rĕ ñu klĕp anŭn. Tơlơi anŭn hơnai tơlơi rŭng răng mơ̆ yơh mơnuih lŏn čar. Hlơi mơnuih đa kơdŏp čar Mi. Pơ mơnuih ñu iâu lánh nạn về chính trị, lánh nạn về ñu iâu kinh tế ñu phara. Mơnuih lánh nạn về kinh tế lĕ ñu rŭng răng tăm yua kơ lĕ ñu ƀu hmâo thâo krăn kơ bruă lŏn čar ôh. Pơ bruă kơ lĕ lŏn čar lĕ ñu hmâo hră mơar jing Liên Quốc hmâo tŭ jum kơ tơlơi anai. Anŭn yơh tơ ƀôn sang ta anăm rŭng răng ôh kơ tơlơi hơdră mơ̆ ƀuh brơi đe ƀuh rup tổng thống Trump đe ñu hiăp. Ƀu hmâo soh ôh. Yua kơ ta hmâo soh ñu, ñu kiă kri kuai lŏn čar kơ ñu pô. Ñu ƀu brơi arăng mơnuih soh sat tơlŏk čar ñu, đa prai čar ñu, pơdjai čar ñu. Anŭn ñu kiă kri hăng đảng Cộng hòa anai. Anŭn tơlơi tôm klôm mơi brơi sem lăng tơlơi yit lĕ anai. Hiư̆m pă lĕ kơ tương lai mơ̆ng anai pơ anăp nước Mỹ, người nhập cư bất hợp pháp anai. là gì? Và nếu điều này thực sự xảy ra, số phận của những người Việt nhập cư bất hợp pháp sẽ đi về đâu? Liệu chính phủ Việt Nam có sẵn sàng mở rộng vòng tay để đón nhận những người Việt đã sống xa quê hương này trở về không? Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu và phân tích chi tiết trong video này. Cụ thể, bài đăng ngày mùng 8 tháng 11 trên báo Tuổi Trẻ có nội dung như sau. Theo bốn nguồn tin thân cận của đài CNN, các đồng minh của ông Trump và một số đơn vị tư nhân đang chuẩn bị bắt giữ và trục xuất những người nhập cư bất hợp pháp tại Mỹ trên diện rộng. Nhập cư là nội dung trọng tâm trong chiến dịch tranh cử 2024 của Tổng thống đắc cử Donald Trump. Với cam kết trục xuất hàng loạt người nhập cư trái phép, ông cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc thực thi luật nhập cư nội địa, thay vì tập trung vào bức tường biên giới như năm 2016. Cố vấn cấp cao Jason Miller cho biết ưu tiên hàng đầu của ông Trump là an ninh biên giới. Theo đó, Tổng thống đắc cử muốn khôi phục lại chính sách biên giới của chính quyền nhiệm kỳ đầu, đồng thời loại bỏ chính sách hiện tại của đương kim Tổng thống Joe Biden sau tháng 1 năm 2025, theo đài CNN. Yom set lun ta ƀuh leh kơ tơlơi hơdră, hmư̆ kơ hơdră kơ mă bruă ƀing tơpul, ngă bruă ƀun čar, kŭm čar Mi. Mơnuih sa ñu kiăng kăn čih hĭ ƀơi biên giới Mexico. Leh dơ̆ng kơ tơlơi mơnuih ană ƀôn sang ring gah mơkăn ƀing tơlơi kiăng nao mă bruă leh kiăng đĭ pơyar. Leh dơ̆ng mơ̆ng anai ñu mă bruă tŏ mơ̆ng blan 1, lơ 1 thun tơbâo dua pluh rơma, 2025 anai. Leh dơ̆ng ñu čuh krăp bruă, leh mơ̆ng anŭn yơh. Hơnai lĕ ñu brơi ƀing mơnuih an ninh, tui dêh sem tui duah, ƀing hlơi ƀu hmâo hră mơar, ñu čuh mă trục xuất lĕ Việt Nam. Leh dơ̆ng wơ̆t čar mơkăn dơ̆ng ƀu hmâo phara lơ mơh. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng tlaih čun yŏng tơi plơi pla hăng anai lĕ, ta ƀuh lum tai, tơlơi gun tăk ƀơi lŏn anai. Hiư̆m pă lĕ, mơnuih Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp. Ñu kiăng tŭ jum mơh, sang anŏ ñu pô, kơnung djuai ñu pô. Anŭn yơh rơ̆m ƀôn sang. Anŭn tơlơi ta ƀuh lĕ, dleh dan, tơdah kơnuk kơna cộng sản ñu ƀu jum ôh, hiư̆m pă lĕ ñu jing. Pơ lĕ anăp plơi pla ñu yơh, Mi ñu mă lĕ biăk lĕ. Anŭn yơh rơ̆m ƀôn sang, anŭn mơi brơi sem lăng ƀiă tơlơi anai dơ̆ng. Có nghĩa là họ có thể thuộc diện bị trục xuất theo quy định của luật pháp Mỹ. Từ năm 2017, chính quyền Mỹ đã triển khai kế hoạch nhằm trục xuất những người di dân cư trú dài hạn từ các nước như Việt Nam, Campuchia và một số quốc gia khác. Tuy nhiên, giữa Mỹ và Việt Nam đã có một thỏa thuận đặc biệt từ năm 2008, quy định rằng những người Việt Nam đến Mỹ trước ngày 12 tháng 7 năm 1995, thời điểm hai nước chính thức tái lập quan hệ ngoại giao sau chiến tranh, sẽ không bị trục xuất. Dù vậy, vào mùa xuân năm 2017, Nhà Trắng đã đơn phương diễn giải lại thỏa thuận này, loại trừ các đối tượng đã bị kết án hình sự khỏi diện được bảo vệ bởi điều khoản trong thỏa thuận năm 2008. Điều này cho phép Washington trục xuất một số người nhập cư Việt Nam đến Mỹ trước năm 1995, với lập luận rằng thỏa thuận năm 2008 không thể bảo vệ tất cả những người di dân này khỏi khả năng bị trục xuất. Vì thế, có thể thấy rằng, ngoài những người nhập cư trái phép, những đối tượng người Việt đã nhập cư vào Mỹ trước năm 1995 cũng có khả năng bị trục xuất trong tương lai. Đáng chú ý, đa số những người Việt nhập cư vào Mỹ trước năm 1995 thuộc gia đình các quân nhân của Việt Nam Cộng Hòa, dân trí thức hoặc những người từng có liên hệ với quân đội Hoa Kỳ và chính quyền Việt Nam Cộng Hòa. Phần lớn họ mang quan điểm chống cộng và coi việc quay trở về Việt Nam là điều không thể chấp nhận. Không chỉ là những người nhập cư thời kỳ này, mà cả những người nhập cư trái phép sau năm 1995 cũng có nhiều trường hợp mang quan điểm đối lập với chính quyền Việt Nam. Họ xem nước Mỹ như một miền đất hứa và mong muốn tìm kiếm cơ hội mới khi rời bỏ Việt Nam.